صد ہزار بار، نا سٲری پٔرِو، صد ہزار بار بہٕ زٮ۪و بہٕ چھلہٕ ہا، یا محمد مصطفیٰ۔ دوٚپُس، نامِ پاک چون، ہے نامِ پاک، مےٚ قسم چھُ، بڑِ پٔرِو، نامِ پاک چون، ہیوٚن جُد شیوا نِش عطار گژھٕ ہا، مگر صد ہزار بار زٮ۪و بہٕ چھلہٕ ہا، یا محمد۔ عطرٕ وٲلِس نِش گژھٕ ہا، گۄڈٕ چھلہٕ ہا یہِ زٮ۪و۔ مگر نبیَن دِژ اَسہِ بہتریٖن عطر۔ دوٚپُن، پٔرِو اللہم صل علی۔ دوٚپُن، یہِ اللہم چھُ بہتریٖن عطر۔ ییٚلہِ یہِ خۄداے سُنٛد لفظِ اللہ تۄہہِ سَنیو ٲسَس، یہِ کَرِ تُہُنٛد ٲس پاک۔ پَتہٕ پٔرِو صل علی محمد۔ بیٚیہِ چھا مےٚ کُن توجہ؟ اما درود پوٚر کٲنٛسہِ تہِ، نماز پٔر کٲنٛسہِ، أمۍ چھُ شراب چوٚمُت۔ کیٛاہ چھُن چوٚمُت؟ لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى۔ نمازِ نزدیٖک مہ گٔژھِو اگر تُہۍ نشہٕ چھُو کوٚرمُت۔ یہِ چھُ قرآن۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ شہاب الدین سہروردی پیوم یاد رحمت اللہ۔ عوارف المعارفس اندر لیکھان، دپان، سکاریٰ گو حب دنیا، سکاریٰ گو نشہٕ، گو دنیاہُک طمع۔ دپان شہاب الدین سہروردی صٲب رحمت اللہ علیہ، شیخ شہاب الدین سہروردی صٲب دپان، ییٚمِس دنیاہُک طمع آسہِ، سُہ تہِ مہ پرِ نماز۔ ہاے، ہاے، ہاے۔ کیٛاہ چھُ ولی خدایَن ہُنٛد مقام؟ دَپان، "ھذا حب دنیا، لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى۔" نمازِ نزدیٖک مہ گٔژھِو، اگر تُہۍ نشہٕ کِس حالتس منٛز۔ چرس چٮ۪تھ مہ یِیِو مسجد، سگریٹ چٮ۪تھ مہ ٲسِو اژان مسجد، گۄڈٕ ٲسِو ٲس چھلان۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ وۄنۍ درٛاو یپٲرۍ نفر، أمِس چھُنہٕ وضو کٔرِتھ کینٛہہ، أمۍ چھُ غلط حالت کٔرمٕژ۔ یہِ چھُ گۄناہ گار، یہِ چھُ ریاکار، یہِ چھُ سیاہ کار، یہِ چھُ بد کردار۔ اگر نماز کٲنٛسہِ ہاونہٕ خٲطرٕ پرٮ۪کھ، بُتھِس یی لاینہٕ۔ یہِ چھا پوٚز؟ ہے، کتھ کٔرِو حض۔ بہٕ چھُسو تھٔز کتھ ونان واجہِ، سٲری تھٲیِو توجہ۔ اگر کانٛہہ نمازِ اندر غفلتس منٛز آسہِ، نماز گٔے ختم، نماز آیہِ نہٕ کینٛہہ، رکوع گوٚو نہٕ سیوٚد، نماز آیہِ نہٕ کینٛہہ، سجدٕ گوٚو نہٕ سیوٚد، نماز آیہِ نہٕ کینٛہہ، نشہٕ کِس حالتس منٛز بے وضو، نماز آیہِ نہٕ کینٛہہ، یِم چیٖز آیس نہٕ کینٛہہ، نماز چھنہٕ مُجرا۔ اللہ اللہ، یپٲرۍ درٛاو بیٛاکھ نفرا، خدا بچٲیِن، یہِ چھُ چرسی، یہِ چھُ شرٲبۍ، یہِ چھُ بد کردار، یہِ چھُ گۄناہ گار۔ أمۍ کیٛاہ پوٚر؟ أمۍ پوٚر صلی اللہ علیہ یا پروردگارا، أمۍ سُنٛد چھا یہِ صلی اللہ علیہ یا پرُن قبول؟ دوٚپُن، آ، آ، اگر نمازِ منٛز غلطی گژھٮ۪س تہٕ نماز چھَس نٔو پرٕنۍ، مگر اگر گۄناہ گار تہِ درود پرِ، سیاہ کار تہِ درود پرِ، غفلتس منٛز ٲسِتھ نفر درود پرِ، أمۍ سُنٛد درود ضایع چھُنہٕ گژھان کینٛہہ، أمِس گۄناہ گار سُنٛد درود تہِ چھُ قبول گژھان۔ مےٚ دوٚپُس، خداے تہِ کِتھ کٔنۍ؟ دوٚپُن، أمۍ کَتہِ پوٚر؟ أمۍ دوٚپ، اللہم صل علی محمد۔ خدایا، یہِ درود پَر، پروردگارا، میون یہِ درود تہِ پَر پانے۔ دوٚپُن، یِم تۄہہِ تہِ درود پَرن، تِم درود تہِ چھُ پانے سوزان ذاتِ پاکہِ حضرتِ جل ذکرہ جل جلالہ۔ درودٕے یوت چھِ سۄ عبادت۔ درودٕے یوت چھِ سۄ عظمت واجی ذکر، رفعت تہٕ شان واجی عبادت یۄس مُراد چھِ۔ کلہِ پر درودا ژلنے غم، کرِ حل مشکل رسول اکرم۔ ونان کلہِ دل سان، کلہِ پر درودا ژلنے غم، کرِ حل مشکل۔ فرماوان، القول البدیعس اندر۔ اکہِ دۄہ چھِ یہوٗدۍ ہِرن رٔٹمٕژ۔ کیٛاہ چھےٚ رٔٹمٕژ؟ یِہوٚے ہِرن چھَن بند کٔرمٕژ جیلس منٛز۔ جالس منٛز چھَن ہِرن کٔرمٕژ۔ اَمہِ پتہٕ گٔے کٲم، ییٚلہِ یہِ ہِرن جالس منٛز بنٛد کٔرٕن، حلیۃ الاولیاء اندر یہِ روایت موجوٗد۔ حلیۃ الاولیاء اندر یہِ روایت موجوٗد۔ اللہ اکبر من کل کبیرہ۔ ہِرن چھن بنٛد کٔرمٕژ، قید خانس منٛز ہِرن دامت۔ امہِ پتہٕ کیٛاہ گٔے کٲم؟ فرماوان، ییٚلہِ یہِ ہِرن قید خانس منٛز أمۍ چھِ دامت، أمۍ یہوٗدۍ، فرماوان، اپٲرۍ درٛاو چون تہٕ میون غمخوار حضرت محمد عربی صلی اللہ، تاجدار درٛاے اپٲرۍ۔ ییٚلہِ تاجدار اپٲرۍ درٛاے صلی اللہ علیہ وسلم، ییٚلہِ نبی مختار اپٲرۍ درٛاے، رسولِ رحمت اپٲرۍ درٛاے صلی اللہ علیہ وسلم، فرماوان، أمۍ وُچھ ہِرن بن چھچھُر کران، ہِرن پریشان، ہاے ییٚلہِ نزدیٖک گٔے، أمِس اوش وسان۔ نبی پاکن فرمووُس، دوٚپنس، اے ہِرن، بہٕ چھُس نا رحمت للعالمین، بہٕ چھُس رحمت للعالمین۔ اے ہِرن، ژٕ کیٛازِ ودان؟ ژٕ کیٛازِ؟ اما ٹاٹھہِ تاجدارا، یِمن جانورن ہٕنٛز بولہِ تہِ چھُکھا سمجھان؟ دوٚپُن، یہِ گٔے ہِرن۔ اکہِ دۄہ درٛاے نبی پاک کوٚت تام سفرس، سفرس پکان پکان وٲتۍ أکِس جایہِ، اَتی کوٚرُکھ ٹھہراو، اَتی چھِ سٲری تشریٖف فرما۔ علی المرتضیٰ تہِ چھُ تشریٖف فرما۔ فرماوان، اور آیہِ کُس تام مٔچھا ہِشا، یہِ لٔج گُنگراے کرنہِ۔ دپان، ییٚلہِ اَسہِ پوٗرٕ غور کوٚر، دپان، یہِ اوس ماچھ تُلرٮ۪ن ہُنٛد نحل، سورۂ نحل گژھِ پرُن، ماچھ تُلرٮ۪ن ہُنٛد بادشاہ آمُت، یِہوے کران گفتگو رسولِ خۄدایس سۭتۍ۔ یہِ کران کیٛاہ تام، گُنگراے کران، یہِ کران۔ اتھ تہِ لیکھان علماء، دپان، اکہِ دۄہ اوس عٲرقہِ مُبارک، دپان، مٔچھ آیہِ نہٕ کینٛہہ، مٔچھ آیہِ نہٕ، أمۍ کوٚر نہٕ اوکُن، دوٚپُن، یہِ چھُ عٲرقہِ مُبارک۔ أمِس گوٚو، مَچھِ گوٚو دِلس، یہِ چھُ عٲرقہِ، مگر گٔے آے۔ أمۍ لوٚگ ہوا کرُن۔ کیٛاہ لوٚگُن؟ فرماوان حضرت علی المرتضیٰ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اے علی، بوز، بوز، یہِ چھُ ماچھ گٔنٮ۪ن ہُنٛد سردار آمُت، یہِ چھُ اَسہِ نِش آمُت، اَسہِ ٲس ژوٚٹ تناوُل کرٕنۍ، اَسہِ ٲس خۄشٕک ژوٚٹ کھیٚنۍ، ژوٚچہِ سۭتۍ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ أمۍ دوٚپ، دوٚپُن، ٹاٹھہِ نبی، أسۍ حض چھِ چیٖزا اکھ بناوان، تَتھ چھِ وَنان ماچھ۔ کیٛاہ چھِ وَنان؟ عسل، الف سیٖن تہٕ لام عربی پٲٹھۍ۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ الف سیٖن تہٕ عسل۔ فرماوان، اے ٹاٹھہِ تاجدار، أسۍ وَنو زُو۔ یہِ کیٛاہ وَنان؟ دوٚپُن، اے نبی اکرم، اللہ، یِم میٲنۍ مُقتدی، تِم کرن توجہ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، أسۍ ماچھ بناوان۔ اللہ سوٗزِوُن کانٛہہ صحابہ اَسہِ سۭتۍ، أسۍ دِمو سُہ ماچھ، تُہۍ کٔرِو تناوُل۔ فرماوان، نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم دیُت حضرت علی المرتضیٰ سۭتۍ۔ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ، یہِ پکان ماچھ گٔنہِ سۭتۍ سۭتۍ، وٲتۍ گنس نِش، اَتہِ اوٚنُکھ ماچھ۔ وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی۔ ییٚلہِ ماچھ آو، دوٚپنَس، اے ماچھ گٔنۍ، ماچھ کَتھ چھُو بناوان؟ ٹاٹھہِ نبی، کٔنٛڈۍ پوشن، ٹیٚٹھٮ۪ن پوشن، یِم سٮ۪ٹھاہ ٹیٚٹھۍ آسان، زیوِ پٮ۪ٹھ ترٛاوو تہٕ زیو ختم گژھِ، زیوِ پٮ۪ٹھ ترٛاوو تہٕ زیو ختم گژھِ۔ میون بٔٹوٕ دِکھ، تَمہِ منٛز کَرٮ۪کھ کینٛژھا ہدیہ یِمَن۔ زیو، مسجد زیو، یہِ حض یہِ بڑٕ لول برن پروردگار بڑٕ لول۔ زیوِ پٮ۪ٹھ ترٛاوو تہٕ زیو ٹیٚچھر گژھان، زیوِ پٮ۪ٹھ ترٛاوو پوش تہٕ ژٲپِتھ نہٕ ہٮ۪کان۔ تُہۍ منٛز ہیٚکیا کانٛہہ گۄلاب ژٲپِتھ؟ ہیٚکہِ حض؟ تَلہٕ حض مےٚ ؤنِو، گۄلاب ہیٚکِوا تُہۍ ژٲپِتھ؟ گۄلابُک پوش چھا ہٮ۪کان اِنسان ژٲپِتھ؟ ہتہٕ حض، یہِ دیٖزِ مسجد۔ گۄلابُک پوش چھا ہٮ۪کان کانٛہہ ژٲپِتھ؟ یا بدل کانٛہہ کٔنٛڈۍ دار پوش چھا ہٮ۪کان کانٛہہ ژٲپِتھ؟ نیوٗل پوش چھا ہٮ۪کان ژٲپِتھ؟ یہِ کیٛاہ چھُ آسان؟ یہِ چھُ ٹیٚچھرَس منٛز آسان سخت۔ دوٚپنَس، اے ماچھ گٔنیو، مےٚ ؤنۍ تو، ییٚلہِ وۄنۍ تۄہہِ ٹیٚچھرَس منٛز چھُ یہِ آسان سورُے ٹیوٚٹھ، سورُے یہِ ماچھ آسان۔ اہن حض، ٹاٹھہِ نبی، چھُ گۄڈٕ ٹیوٚٹھُے آسان، یہِ چھُ سخت ٹیوٚٹھ آسان، اَتھ ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ کھٮ۪تھٕے، اَتھ ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ ٲسَس گٔنٛڈِتھٕے۔ پَتہٕ کِتھ پٲٹھۍ مُدُر گژھان؟ ٹاٹھہِ تاجدارو، أسۍ چھِ اَمہِ پَتہٕ دٔرۍ گنٛڈان، دٔرۍ گٔنٛڈۍ گٔنٛڈۍ تُہۍ پٮ۪ٹھ دروٗد پَران۔ ییٚلہِ تُہۍ پٮ۪ٹھ دروٗد چھِ أسۍ لاگان پَرُن، اَمہِ دروٗد کہِ برکت چھُ یہِ ماچھ، ٹیوٚٹھ ماچھ تہِ مُدُر گژھان، یا رسول اللہ۔ ماچھ گٔنہِ توٚگ یہِ ٹیٚچھر کاسُن۔ ژےٚ تہِ اگر ٹیٚچھر چھُے أنٛدٕرۍ، چون ٹیٚچھر کِتھ پٲٹھۍ ننہِ؟ درٛۄکھ آسی ڈٮ۪کس۔ چون ٹیٚچھر کیٛاہ گوٚو؟ جہل آسی کھسان۔ چون ٹیٚچھر کیٛاہ گوٚو؟ تکبر آسی گژھان۔ چون ٹیٚچھر کیٛاہ گوٚو؟ کبر آسی گژھان۔ مطلب، پر دروٗد نبی پاکس، یہِ ٹیچھر کاسی خۄدا۔ یہِ ٹیچھر کاسی، ییٚلہِ ژٕ نبی پاکن دروٗدِ پاک۔ أڑۍ چھِ تِم نہ، تِم چھِ عاشقن تہِ شور انان یتھ مجلس منٛز بِہِتھ۔ تِم چھِنہٕ تمہِ آیہِ بوزان کینٛہہ۔ یِم عاشق چھِنہ، تِم تہِ چھِ پتہٕ ڈلان۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ تَلہ بٔنۍتو عاشقِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ؤنِو اَکہِ لٹہِ سٲری، یا رسول اللہ۔ فرماوان وۄنۍ ییٚلہِ یہِ ماچھ گٔنٛڈۍ چھِ پران دروٗد نبی پاکس صلی اللہ علیہ وسلمس، یہِ چھُ سورُے میچھر پھیران اتھ دروٗدِ پاک کہِ وجہ سۭتۍ اتھ ماچھس۔ وقتٕکۍ جوانہٕ ژٕ تہِ پر دروٗد، وقتٕکۍ بُزرگہٕ ژٕ تہِ پر دروٗد۔ سورُے ٹیچھر کاسی ذاتِ پاکہِ حضرتِ۔ ہُپٲرۍ چھِ روٗسۍ کٔٹ دٔسِتھ۔ نبی پاک گٔے قریٖب۔ ییٚلہِ نظر ترٛٲوہس، دوٚپہس، "وَن کیٛاہ دٔلیٖل چھےٚ؟" کیٛازِ یہِ چھُ نبی پاکن ہٕنٛز بارگاہ۔ اوٚت ٲسۍ اوٗنٹ تہِ فریاد کرنہِ، اوٚت ٲسۍ جانور فریاد کرنہِ۔ یہِ چھُنہ کتھِ منٛز نیران کوٚت، یہِ چھُ واتان واریاہ دوٗر۔ فرماوان، وۄنۍ کیٛاہ دٔلیٖل گژھان، وۄنۍ کیٛاہ وجوہات گژھان؟ القول البدیعس اندر روایت، فرماوان، وۄنۍ کیٛاہ دٔلیٖل گژھان، وۄنۍ کیٛاہ وجوہات گژھان؟ نبی پاک چھُس فرماوان، اے ہِرن، ییٚلہِ نہٕ کٕہٕنۍ بوزِ، ییٚمِس نہٕ کٕہٕنۍ بوزان، تٔمِس تہِ چھُ بوزان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَلہٕ وَن کیٛاہ دٔلیٖل؟ مےٚ ٹاٹھہِ نبیو، مےٚ اوس شِکار گژھُن تہٕ گژھٕ ہا سہلٕے اوس۔ ٹاٹھہِ تاجدارو، یہِ نِیَم یوٗرۍ تہٕ کَریٚم ذبح۔ مگر ٹاٹھہِ نبی، بہٕ وَنَے کَتھا، میٛانہِ ٹاٹھہِ نبی، بہٕ وَنَے کَتھ۔ یا رسول اللہ، مےٚ حظ چھِ گَرِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہٕ، تِم حظ چھِ پھیٛا پھیٛا کران، تِم حظ پرٛاران موجی گاسہٕ کھٮ۪تھ اَسہِ دی دۄد۔ اے ٹاٹھہِ نبی، مےٚ ترٛٲوۍ تو یَلہٕ، یا رسول اللہ۔ بہٕ حظ واتہٕ تور تہٕ بہٕ دِمہٕ ہا پننٮ۪ن بچن یہِ دۄد پنُن۔ میٛانہِ نبی، وۄنۍ کیٛاہ وَنَکھ، ژٕ اوسکھا اَسہِ ہیوٗ؟ اے ٹاٹھہِ نبی، ژٕ دَپکھ ہِرن چھِ تہٕ چھِ، وۄنۍ کیٛاہ گوٚو، شِکار چھُ بَچیومُت، أسۍ کَرہوس زیادَے قبضہٕ، أسۍ نِمہون پننہِ خٲطرٕ رٔٹِتھ۔ نبی پاکن دوٚپُس، "نیر گژھ واپس، نیر بچن تہِ دۄد، مگر واپس یی زِ ضروٗر، مےٚ چھُ مےٚ وعدٕ۔" دوٚپنس، "ٹاٹھہِ نبی، اگر نہٕ بہٕ واپس آیس، تیٚلہِ ؤسِن مےٚ پٮ۪ٹھ تیٖژاہ لعنت، ییٖژاہ تٔمِس اِنسانس چھُ وسان، یُس تُہُنٛد ناو بوزان پتہٕ چھُنہٕ دروٗد پران۔ تیٚلہِ وسنم تیوٗت لعنت، یُس تٔمِس اِنسانس وسان، یُس تُہُنٛد نامہِ پاک بوزان، پتہٕ چھُنہٕ تۄہہِ پٮ۪ٹھ دروٗد پران، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بیٚیہِ تٔمِس اِنسانس پٮ۪ٹھ، یُس نٮ۪ماز پٔرِتھ دُعا چھُنہٕ منٛگان۔" یِم چھِ الفاظ القول البدیعس اندر، یِم چھِ مےٚ موضوعس سۭتۍ رلان۔ دپان وۄنۍ ییٚلہِ یہِ ہِرن درٛاے واپس، اورٕ آے واپس، دپان وۄنۍ چھِ بچن دپان، وۄنۍ وُچھ چیٚوٕ دۄد بچو، ہُتہِ حظ چھُ نبی آخر زمان زٲمِن ژامُت، تلہٕ پٔکِو نیرو سُہ، تلہٕ مےٚ ترٛٲیِو یَلہٕ، مےٚ چھُ واپس گژھُن۔ بچہِ چھِس دپان، اسہِ مہ چھے بۄچھے، اسہِ چھے نہٕ بۄچھِ وۄنۍ، اسہِ چھے نہٕ فاقہٕ کینٛہہ، اسہِ ژٔج بۄچھِ سٲرٕے موجی۔ دۄد چٮ۪مو پتہٕ مگر گۄڈٕ واتناو بارگاہہِ۔ أسۍ تہِ کرو دیٖدار، أسۍ تہِ کرو دیٖدار۔ یا رسول ہاشمی قربان۔ رسول ہاشمی قربان۔ جانا آدمان با۔ یا رسول ہاشمی، لگی نا اے ژےٚ پاین جان میون، جان میون، ایمان میون، لگی نا پاین۔ فرماوان، میانیو عزیزو، میانیو بزرگو، یہِ چھُ دروٗد پاکس فضیلت، یہِ چھُ دروٗد پاکس عظمت، یُس دروٗد پرِ بر ذاتِ پاکِ محمدی۔ فرموو نبی پاکو، مسلم چھُ، من صلی علی واحدۃ، یُس اکہِ لٹہِ پرِ درود نبی پاکس۔ شاباش، شاباش، یُس کٔژِ لٹہِ پرِ درود؟ صلی اللہ تعالی علیہ عشرا۔ پروردگار چھُ تٔمِس اکہِ لٹہِ درود پرن وٲلِس 10 لٹہِ درود پران۔ کٔژِ لٹہِ؟ واریاہ حدیث مبارک ٲسۍ یِم أنۍمٕتۍ۔ فرماوان حضرت عبداللہ بن عمر، إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول۔ ییٚلہِ بانگ پرن وول بانگ پرِ، امہِ پتہٕ ٲسۍزیو تی پران، یہِ بانگ پرن وول پران، یِم کلمات ٲسۍزیو دۄہراوان۔ کیازِ یُس بانگہِ وِزِ کتھ کرِ، علماء لیکھان، أمِس چھُ خطرٕ، خاتمہ بالخیر گژھِ نہٕ أمِس سیوٚد کینٛہہ۔ وقتِ ٲخر چھُ أمِس خطرٕ ایمان ڈلنُک۔ ییٚلہِ بانگ آسن پران، پتہٕ آسہِ یہِ کتھ کران۔ توے چھُ ییٚلہِ تہِ بانگ گژھِ، انسان گژھِ خاموش تہٕ جواب دیُن بانگہِ۔ مثل ما، ثم صلوا علي۔ ییٚلہِ بانگ مۄکلٲیِو پٔرِتھ، امہِ پتہٕ ٲسۍزیو مےٚ پٮ۪ٹھ پران درود۔ چھِنا أسۍ پران؟ اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ مسلم شریفس اندر حدیث مبارک۔ وۄنۍ ما چھِ یہِ دلیل، یہِ بانگہِ پتہٕ درود پرُن؟ وۄنۍ چھُ مٔشرومُت واریاہو بانگیو، واریاہن جاین چھُ بانگ پران، پتہٕ چھُنہٕ درود پران۔ کٔشیٖرِ منٛز یِم حنفی اعتقٲدۍ چھِ، تُہۍ پکنٲیِو پنُن اعتقاد۔ اعتقادکٮ۪ن پیٖنتٮ۪ن پیٖنتٮ۪ن چھِ بجہِ بجہِ دلیل موجود۔ پٔکِو پننہِ آیہِ، چھیڑِو تہِ ما کٲنٛسہِ، مگر پنُن آے تہِ ما ترٲیِو۔ نبی پاک فرماوان چھِ، ثم صلوا علي فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا۔ دپان، ییٚلہِ وۄنۍ مےٚ پٮ۪ٹھ درود پوٚر، اللہ اکبر، نبی فرماوان، أمِس پٮ۪ٹھ چھُ پروردگار 10 لٹہِ درود پران۔ پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ۔ ثم سلوا لي الوسيلة، امہِ پتہٕ منٛگِو مےٚ کیُتھ وسیلہٕ، فإنها منزلة في الجنة، وسیلہٕ چھُ جگہ اکھ جنتس منٛز، لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، یی أکسٕے نفرس دِنہٕ، آسمان پٮ۪ٹھ زمینن تام، زمینن پٮ۪ٹھ آسمانن تام، سارنٕے مخلوقن منٛز آسہِ اکُے نفر، ییٚمِس یہِ وسیلُک جگہ یی دِنہٕ، ییٚمِس یہِ وسیلُک مقام یی دِنہٕ۔ وأرجو أن أكون أنا هو، مےٚ چھُ اُمید سُہ چھُس بٕے، ییٚمِس یہِ میلہِ۔ ہے، تُہۍ نَے چھِو پرنٕے، سٲری ؤنِو سبحان اللہ۔ سُہ چھُس بٕے، ییٚمِس یہِ دی۔ ومن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة۔ یُس زن وسیلہٕ میانہِ خٲطرٕ منٛگہِ، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ گٔے واجب میٲنۍ شفاعت۔ ٲسۍزیو بانگہِ پتہٕ پران، اللهم رب هذه الدعوة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف۔ بانگ چھِ آسان پران، تُہۍ چھِو آسان کران کتھ۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ بانگ چھِ آسان پران، تُہۍ چھِو آسان دٔچھُن کھووُر نژان۔ یہِ ٲسۍزیو نہٕ کران، بلکہِ امہِ ساتہٕ ٲسۍزیو درود۔ وُچھِو بیٛاکھ کتھ۔ امام جزولی رحمۃ اللہ علیہ۔ امام جزولی چھُ محمد بن سلیمان الجزولی، سارا مجمع کہہ دے رحمۃ اللہ۔ امام جزولی چھُ اکہِ دۄہ نیران، پکان پکان واتان أکِس جایہِ۔ امہِ پتہٕ چھُ امام، میری بات عاشقوں کے لیے، میری بات مصطفیٰ کے دیوانوں کے لیے، میری بات جو مصطفیٰ کے دیوانے، ان کے لیے ہے میری بات۔ میانیو جوانو، ییٚلہِ پکان پکان ووت امام جزولی، اتہِ ووت سُہ وقت، نمازِ عصر چھُس ادا کرُن یا کُس وقت چھُس ادا کرُن، مگر قریب ہیوٚتُن وقت واتُن، وۄنۍ مۄکلہِ نمازِ ہُنٛد وقت، وۄنۍ مۄکلہِ نمازِ ہُنٛد اختتام، لوگُن نمازِ ہُنٛد وقت گژھُن۔ دپان، أمِس چھُ وضو کرُن، دپان مُریٖد چھِ سۭتۍ، ییٚمۍ لیٚچھمٕژ چھِ دلائل الخیرات۔ کیٛاہ چھِ لیٚکھمٕژ؟ یتھ ستھ حزب چھِ، یِم بُزرگ زانن، یِم پران چھِ یوم السبت، یوم الاثنین، یوم الخمیس، یوم الجمعہ۔ یِم چھِ پران آسان یِم حزب درود شریفٕکۍ۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ یہِ چھِ تھٔز وظیفٕچ کتاب دلائل الخیرات۔ اور مصرس منٛز چھِ بٔڑۍ بٔڑۍ عٲلم تہٕ علماء یہِ زیادٕ پران۔ تتہِ چھُ رٲئج یہِ، تتہِ چھِ سٲری یہِ پران۔ بیٚیہِ چھُ اتھ کتابہِ متعلق ییٖژہن، ییٚمِس شوق آسہِ نبی پاکن ہُنٛد دیٖدار کرنُک، تماہ آسٮ۪س مےٚ گژھِ نبی دیٖدار دیُن، سُہ گژھِ دلائل الخیرات انُن، با اجازت کٲنٛسہِ ہیوٚن، پیٖرس مرشدس رہبرس امیُک اجازت ہیوٚن، پتہٕ گژھِ سُہ پرُن۔ قسم بخدا، تٔمِس گژھِ یقیناً، علماء فرمان، اس کو نبی کا دیدار ہو جائے گا۔ یتھ دُنیاہس منٛزٕے گژھٮ۪س نبی صٲبُن، یُس یہِ مسلسل دلائل الخیرات پران۔ یِہوٚے بُزرگ چھُ پکان۔ سٲری چھِوا بیدار؟ 5 منٹہِ کم، دٔیی کرو باز اختتام، پتہٕ پرو تہلیلات۔ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ اس لیے تھٲیِو سٲری توجہ۔ اللہ اللہ، وۄنۍ ییٚلہِ امام محمد بن سلیمان الجزولی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یِم چھِ پکان پکان وۄنۍ أکِس جایہِ وٲتۍ، اَتہِ وٕچھُکھ کیوٗر اکھ۔ اتھ کیٖرِس وٕچھُکھ آب ڈٮ۪پتھس منٛز۔ یہِ چھُ بۄن آب، ہیوٚر چھُنہٕ۔ پریشان گٔے، دوٚپُکھ، نٮ۪ماز گٔے۔ وۄنۍ چھِ سہل کتھ بُزرگن ہٕنٛز نٮ۪ماز۔ وۄنۍ چھِ سٲنۍ پٲٹھۍ، وَلہٕ سہلٕے چھُ، وَلہٕ پرواے چھُنہٕ، وَلہٕ پتہٕ پرو۔ یِم ولی خدا چھِ نٮ۪مازن ہٕنٛدۍ پابند، یِم چھِ باضٲبطہٕ نٮ۪مازِ حفاظت کران۔ فرماوان، وۄنۍ ییٚلہِ یِمو وٕچھ سورُے، یِم دپان، وۄنۍ اَسہِ چھُنہٕ یہِ کشفٕے، اَمہِ آیہِ چھَنہٕ کراماتٕے، أسۍ کِتھ کٔنۍ کھارو کیٖریُک آب ہیوٚر، کیٖریُک آب کِتھ کٔنۍ کھارو؟ أسۍ کِتھ کٔنۍ کھارو یہِ آب وۄنۍ برابر، یہِ آب کِتھ کٔنۍ کرو برابر؟ دپان، اورٕ آیہِ بچی ہنا اکھ، لۄکٹٕے بچی۔ کیٛاہ؟ واریاہ لۄکٕٹ بچی۔ ییٚلہِ قٕسمت گژھِ بیدار، سُہ گژھِ بچس تہِ بیدار۔ ییٚلہِ قٕسمت گژھِ بیدار، سُہ گژھِ شُرِس تہِ۔ ییٚلہِ علمدار جنگل کھوٚت، بچہٕ اوس، شُر۔ حضرت امیر کبیر اوس پنُن مُریٖد اکھ۔ دوٚپُس، "تَلہٕ یَتھ جنگلس منٛز گژھ، اَتہِ چھُے بچہٕ، تٔمِس دَپ، یہِ چھُے امیر کبیر ژھانڈان۔" مُریٖد اوس سفید ریش، یہِ گوٚو شُرِس بچس ژھانڈنہِ۔ مُریٖدس گوٚو پننہِ جایہِ، دوٚپُن، "بہٕ چھُس وقتُک ولی، پیٖر تہِ چھُ ولی۔ بہٕ سوٗزُس بچہٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ أمۍ علمدارن، أمۍ حضرت امیرن اور جنگلس منٛز، یہِ بچہٕ کیٛاہ آسہِ؟" ییٚلہِ اورٕ علمدار آو واپس، أمۍ ترٛٲوٕس نظر پنٕنۍ حضرت امیرن۔ دوٚپُس، "کیٛاہ گوٚوُے خیال؟ یہِ چھُ بچہٕ، وقت ایک آئے گا، پورے ملک کشمیر کا یہی علمدار ہوگا۔" مگر نہ جا ظاہر پرستی پر، اگر کچھ عقل دانش ہے، چمکتا جو نظر آئے، وہ سب سونا نہیں ہوتا۔ اللہ اللہ۔ کیٛاہ اوسُس بہٕ عرض کران؟ محمد بن اسماعیل جزولی۔ دپان، یہِ بچی آے، أمۍ پوٚر نہٕ سوٗرٕ کینٛہہ، أمۍ پوٚر نہٕ قرآن، أمۍ پوٚر نہٕ کِہیٖنۍ۔ یہِ آے نزدیٖک، أمۍ کٔر جمع پنُن لعاب، یتھ تھۄکھ ونان، یِہے تھۄکھ تُجِن، دِژٕن کیٖرِس دٲرِتھ۔ ییٚلہِ کیٖرِس منٛز أمۍ بچی، یا کہوے چھِ بچی پنٕنۍ تھۄکھ لٲج، دپان، آبس آیہِ گرٛٮ۪کھ کھٔسِتھ، پانی کنویں سے باہر آ گیا۔ امام جزولی چھُ حیران، امام جزولی چھُ پریشان، امام جزولی علیہ رحمت و رضوان، علیہ تحیہ و رضوان۔ دپان، أمۍ بچی کُس عجیٖب پوٚرمُت، أمۍ بچی کُس کمالہ کوٚرمُت، اما یہِ کِتھ کٔنۍ آو کمالس؟ دپان، أمۍ کوٚر وضو، نماز پٔرٕن، امہِ پتہٕ کٔرٕن بچی دعوت، دوٚپنس، گوٚبری، بہٕ چھُس بُزرگ، بہٕ چھُس ولی بظٲہِر، مگر بنہِ کھا مےٚ اُستاد، بہٕ بنہٕ ہے شاگرد۔ مےٚ بنہِ ہا، بہٕ بنہٕ ہے شاگرد، مےٚ ونہِ ہا کتھ۔ ہاے ہاے، کتھ ژھانڈٕنۍ چھا سہل کتھا، حٲصِل کرٕنۍ چھا سہل کتھا؟ امہِ خٲطرٕ چھُ پان فنا پٮ۪وان کرُن۔ امہِ خٲطرٕ چھُ پنُن رُتبہٕ تہٕ بُلندی ترٛٲوِتھ پٮ۪وان ژھٕنُن۔ امہِ خٲطرٕ چھُ پنٕنۍ بُزرگی پتھر پٮ۪وان ترٛٲوِتھ ژھٕنُن۔ ہاے، وۄنۍ چھُ یِہوٚے بُزرگ ولی، یِمن تمامن ہُنٛد پیٖر، أمِس ونان، بہٕ چھُس، وۄنۍ کرکھ نا مہربٲنی، مےٚ ونکھ نا کیٛاہ؟ أمۍ دیُتُس جواب، دوٚپنس، آ، بہٕ ونے، بہٕ چھَس نبی پاکن دۄہران درود پران۔ تِمو منٛز چھُ اکھ درود سُہ، یہِ ونے ژےٚ بہٕ، امی درود کہِ برکت چھُ یہِ آب یِوان ہیوٚر۔ تُہۍ چھا میانیو عزیٖزو توجہ؟ تُہۍ چھا مےٚ کُن توجہ؟ أمۍ لیوٚکھ یہِ درود۔ کیٛاہ لیوٚکھُن؟ کتھ بوٗزِو سٲری۔ أمۍ لیوٚکھ یہِ، ییٚلہِ أمۍ یہِ درود لیوٚکھ، اتھ بنٲوٕن کتاب دلائل الخیرات۔ اتھ منٛز تھٲیِن باقٕے درود تہِ۔ مگر یُس یہِ سِر وول درود چھُ، یتھ یہِ سِر چھُ، آب چھُ ہیوٚر کھسان، اتھ آسن باقٕے کمالات تہِ۔ یہِ درود تہِ چھُ دلائل الخیراتس منٛز وٕنکٮ۪ن تہِ موجود۔ پروردگار دیٖنو پرنُک توفیق۔ اسہِ تہِ دِیِن پرنُک توفیق۔ اللہ رب العزت کٔرنو تُہۍ تمامن رُت ہدایت۔ اسہِ چھُ پنُن خاص۔